اِس نے، اُس نے، جس نے ڈالا دانا تھا، اِس نے، اُس نے، جس نے ڈالا دانا تھا، کوئی شمع اور کوئی پروانہ تھا۔ وہ نہ تھی اک جس سے دل یہ بوجھل تھا، باہر کا تو موسم یار سہانا تھا۔ وہ نہ تھی اک جس سے دل یہ بوجھل تھا، باہر کا تو موسم یار سہانا تھا۔ اور ڈال کے مٹی مجھ پہ ایسے سنگت بھاگی، ڈال کے مٹی مجھ پہ ایسے سنگت بھاگی، چار دن کا کیسا تانا بانا تھا۔ اور کل شب دیکھا ڈھیر سے کچھ بھی چنتے کو، کل شب دیکھا ڈھیر سے کچھ بھی چنتے کو، کس کا دادا تھا وہ، کس کا نانا تھا۔ اور اک گوشے میں پڑھ کے ٹیک لگائی جو، اک گوشے میں پڑھ کے ٹیک لگائی جو، یاد جو آیا تیرا وہ یارانہ تھا۔ اور آخری شعر ہے کہ لمحہ پہلے جس نے روپ کو بدلا ہے، لمحہ پہلے جس نے روپ کو بدلا ہے، عاشق واشق چھوڑو یار پرانا تھا۔ اور یہ سرائیکی کی سماعت فرمائیے گا۔ کر توں میݙا بھلا سائیں، توں ہے میݙا اللہ سائیں۔ کر توں میݙا بھلا سائیں، توں ہے میݙا اللہ سائیں۔ پچھیا ہس کیویں آئے وے، میں آکھا اے کلھا سائیں۔ اور کشتی گھن ونڄ پار لگاویں، کشتی گھن ونڄ پار لگاویں، عشق میݙا ملاح سائیں۔ میسج کیتس بھل ونڄ میکوں، میسج کیتس بھل ونڄ میکوں، کینجھی ڳالھ اے جھلا سائیں۔ عشق اے کل خیرات پنݨ، عشق اے کل خیرات پنݨ، ہے تیݙے ناں دا رلا سائیں۔ اور ہک غزل ہے سرائیکی دی، سماعت فرمائیسو۔ چھوٹے چھوٹے ڳالھیں وچ ہے، گھر دا بندہ ایویں ہوندے، چھوٹے چھوٹے ڳالھیں وچ ہے، گھر دا بندہ ایویں ہوندے۔ جا جا ٻہہ کے غیبت کرے، جڳ دا گندا ایویں ہوندے۔ جا جا ٻہہ کے غیبت کرے، جڳ دا گندا ایویں ہوندے۔ رس کے ٻاہوݨ ول مناوݨ، رس کے ٻاہوݨ ول مناوݨ، پیار دا دھندا ایویں ہوندے۔ اور ہاں تے چڑھ کے رولا پاوے، ہاں تے چڑھ کے رولا پاوے، اوندا رندا ایویں ہوندے۔ اور ٻئے دی سوچ تے ٹردے جیڑھا، ٻئے دی سوچ تے ٹردے جیڑھا، عقلوں اندھا ایویں ہوندے۔ اور آخری شعر ہے کہ اکھ ادیب اے کیویں سکے، اکھ ادیب اے کیویں سکے، ہاں دا پھندا ایویں ہوندے۔ اور ݙو ترے شعر اردو دے، ان بعد اجازت۔ سہہ جاؤں اگر درد کی اک رات بہت ہے، روٹھے کو مناؤں تو تیری ذات بہت ہے۔ سہہ جاؤں اگر درد کی اک رات بہت ہے، روٹھے کو مناؤں تو تیری ذات بہت ہے۔ داد اس نے اس طرح اچھالی سرِ محفل، مجھ کو تو بس اس کی کیا بات بہت ہے۔ داد اس نے اس طرح اچھالی سرِ محفل، مجھ کو تو بس اس کی کیا بات بہت ہے۔ اور لاؤں میں کہاں سے تیرا چبھتا ہوا پیکر، لاؤں میں کہاں سے تیرا چبھتا ہوا پیکر، کیا بات ہے، کیا بات ہے، کیا بات بہت ہے۔